Bagi ko sidapeten? Sekali nai jongjong ate karina? Ia sate bas perpulungenta. Senang na pulungenta luar biasa namanya. Madeng pe teri terabu batinten, en dengan sebeltek, buka senar nai di. Mula kita menjunjung si bagendai, termasuk lagi kudokken en, oda ne en barang langka. Gue ngulanta terus. Baik kita memimpin kepala desa, baik mo DPR, baik bupati, baik gubernur, baik DPR provinsi, pusat. Alai si kubettoh kami, idok intina isen, ipepulung dengan sebeltek en memang en menghukum ni adat. Arnia pe na tua-tua na mendok si tua i, kade pe masa, mula enggo pulung, ikata tuhu. Ikata tuhu. Isa mula hukum dadahen en, buka en, sebetulna adat, sebetul hukum en. Janah kita bukai memang pendok ni posen, urang jehe nai, tereng na masuk sada bulan en. Aku soh bagendari tadi suruh, Pak, maning suah khusus den pendok gendari, ten semarga Berutu. Lo kira aku sakutnya. Oda kesabaran bisa bagi bahasa. Aku pe kutoh sumange ala tetanggangku pemain kalak en, agak kubege-bege nge be. Karing gala aku bain bagi asa kutanem menang kurung, aku timan suai. Jadi sendah yang dah kene dengan sebeltek bagi berru, bagi bebere, bagi kehidupan nami. Kalimat si bagendai. Oda kutoh aku, kutoh aku, bisa oda terpedem. Ulang lagi kita di berguna deh. Well, maka harus berguna lagi deh. Tentes. Bapakku inangku na mendok kalimat tentes, tuma mendok kalimat tentes nina, moh kalonen. Kepe keluar bahasa mudah kita bagi katu. Kita marga Berutu en tergerar ngen si tellu tali urang julu, si tellu tali urang jehe. Bina kita bagi. Mula kuinget bupati pejolo, aku bakas sampe terakhir tetap aku isi. Kene dengan sebeltek, sanga i na lari, nda lari. Muar hasian ina, tong kita kok. Beta lo nola ni, kira tuhu i, kira nampungi. Iya. Artina, bagas entah ras pengutian dari ke, sembah secara pribadi juga dengan sebeltek. Kenapa terbantah saya bebek? Ini ya, kenapa terbantah? Karena mo tersinggung kita geraren, karena kita musuh bina Pakpak Bharat en, mulai buat datana, idok pendai di baten. Kita sudah. Mula nas dari segi pribadi, kita jangan kade kita. Ini mah situhu juga tu murah menentes ya. Atau kesungguhan te lemah. Sebenarna kalimat en mula kita sen si persepuluhna pada sendiri kita. Nda denge. Nda lot si persepuluhna. Alai sembahku elekku itiken kata si bagendai du mula kita nasi ranaken men keluarga nasi ranaken. Ya, ya. Si ranaken en. Kalimat en karena siapa piahna. Merdemu tu soh urang tabonen. Idok ne si pribadi. Aku pe kubagahken mo tantangen, tambah nibagahken ni kemanten hendak. Menentes si marga Berutu nina. Lot na lemang to kembagu bage pendok ni bupati kendai, bupati tandai. Enggo nge takut bupati pe memang berngin ni. Dengan kedah ke persoalan elo sampe tiang ini nina. Tapi memang kecil musuhken seolah-olah. Sentabi dabi, bas dabi, bahasa anak naik ke tinggi. Kita yang peperokangan, kita. Mau tambah ni, pendok ni, dengan suara yang baik. Kedua, sampe tersinggung mau apa, tapi terjadi pada Berutu, lot kepengna i. Kalau itu orang berada. Aku kini beak kata itu ya. Mani bahas tengah. Alai mungkin mendok, karena tidak ikut-ikut duka en mo dedahen en, hukum lima gerana. Kasa kudok bagi kita si mengiani duka. Andai kata, sini saya kini, ia lako kisah ini, lot pertimbangan. En kadu isin betul. Bagi selesai ulang laus, sentabi juga sentabi kalau kita kena berpamiliken, kita idah waktu situ mangger, lako mengalo sira minggu. Dung selesai, wakak udah liah nehi. Karena nehi, kita kini, segera pendai seperti hukum, seperti adat, ber. Imo sudah kok, sumbu paten. Arnia kin dok bagen. Bisa ulang kita lemah ibas perpulungen tang stajani. Lot pendok ni tua, pada orang tua pasti betoh. Nina bagen, "Tah ise pe mengasangken kinibeak, kinipantas, kinibeak? Lot pe sanga Pakpak kin pungta. Mengasangken kinipantas," nina Mora. Nina bagen, "Bage pung. Kalak si mengasangken bagi. Put-put kakana, put-put anggina," kata Mora. "Put-put kakana, put-put anggina, keturangna me Timur Adan." Keri ia. Neneng, neneng, neneng. Keri. Keri. Asa kita ulang si murah i, kede ukurta menangen kalak. Unang. Pana duka ende lah, ende lah, so nimperna ketan. Imina-mina si Tuhan ne. Tandai lah bangkur tuana. Memahan tu silada betul-betul, Pak, aku ola ke.